Byenveni pour en tou nouvo progranm Radyo Tann Dada, en linisyativ Fondasyon Kiltirel Seselwa. Anfet, ozordi i premye progranm kot nou pou fer serten diskisyon lo kiltir. E avek mwan ozordi se trwa dimoun ki enplike bokou dan sa fondasyon. Byensir, lanbasader Msye Patrick Victor. Byenveni, sir. Mersi. Msye John Pool, artis, son non artis John Etienne, parey nou tou nou konn li. Byenveni, sir. Mersi bokou. E byensir, Msye Jean-Marc Volcy, pa bezwen gran lentrodiksyon ankor. Trwa dimoun, mon mazinen ki byen familye par lepep Seselwa, ki konn zot tre byen pour bann travay ki zot in fer. E pour premye diskisyon ki nou pe fer ozordi kot Mistika, se mwan menm ki pou moderater sa konversasyon. Anfet, pandan plizyer konversasyon ki sa fondasyon pou fer pandan lannen ki pe vini. Petet pour nou kapab etablir sa diskisyon ozordi. Kiltir i sa pwen santral, definisyon pour kiltir. Eski i annan en mo ouswa en kwa, en keksoz ki nou kapab servi pour defini kiltir Sesel ozordi? Bon, pour mwan, kiltir se lafason ki ou viv, lafason ki ou enterakte, kot ou pe reste, kot ou pe viv. Ou lanvironnman, i bann keksoz ki ou fer dan lanvironnman, e i sa monte desann toulezour. Parey ki mon pe dir, par egzanp, si mon reste anler dan bwa Dam Le Roi, mon bezwen desann bor lanmer al aste mon pwason, i sa ki mon pou fer pour mon viv. Mon kapab arive ganny pwason pour manze. Si mon pou al travay dan mon bitasyon, i sa ki mon pou fer. Si i bouyon bred ki mon manze, i bouyon bred ki mon manze. Me an menm tan, kiltir osi i bouze. Avek letan, i bouze, bouyon bred i ganny met lasos tomat ladan. Ou konnen, i ganny kwi dan microwave, olye dan marmit, i ganny kwi dan kastrol. Sa ou pa kapab anpes sa. Me otour sa lanvironnman, avek son respe kiltirel ki ou bezwen annan konman sa dimoun ki viv dan lanvironnman, akoz si ou pa protez sa lanvironnman, i pou en problenm pour ou. I bann keksoz ki ou fer diran letan, ki gard ou sa ki ou ete, akoz i annan osi sa kote tradisyon ki'n fer nou, sa ki'n tenir nou ziska sa moman kot nou pe bezwen fer sa evolisyon, si ou le. E pour mwan, kiltir i en keksoz ki an menm tan i tradisyon, an menm tan i bouze. Lo sa menm sa size ki Jean-Marc pe dir, Msye Pool, i vivan kiltir? I keksoz ki vivan, ki evolye, akoz mannyer ou pe dir, pa met lasos tomat dan bouyon bred. Byensir, i evolye. Pour mwan, son definisyon, mon sey form li koumsa: kiltir se en form lavi an totalite. Depi premye zour ki sa nasyon i ne, dan sivilizasyon, e menm avan sivilizasyon. Parski dan sa parti lanvironnman ki'n koze, ki ti la avan sivilizasyon. Me sa lanvironnman li, i en gran katalis dan ki mannyer ou kiltir i devlope. Se en form lavi total, pourkwa? Parski atraver lannen, nou kiltir, nou pa ti la, nou. Par egzanp, ler bann premye zabitan ti ariv Sesel. E avan premye zabitan ti arive, ti annan tou sa lanvironnman kree par Bondye ki ankor la, ki nou pe viv lo la, ki fer nou pa parey lezot dimoun. Par egzanp, si Langleter i annan lanez, zot mars dan bann kot, nou non, nou. Nou kalite natir, nou kalite letan, i fer ki nou viv dan en lavi, mon apel sa pli seksi, pli ouver, nou annan bann vetman lot fason, nou pa mars menm step, nou bann rhythm pa parey, etsetera. Prezan, sa natir ki Bondye in donn nou, parey nou, ler ou get nou gastronomi, i baze bokou lo fri lanmer e pwason. Akoz sa lanvironnman i fer nou annan sa kalite prodwi pour nou viv lo la, pour nou ganny nou lavi. Nou annan tou sa bann keksoz ki depi premye dimoun in mete, savedir devlop en folklor. Oke, devlop en folklor ki nou batir lo la, ki sanze, gete, nou annan zourit, par egzanp. Nou, nou pa kwi zourit parey Espanyol. Nou fer kari koko, akoz nou annan koko, ki baze lo lanvironnman, etsetera. E premyerman, premye kou, ti napa kari koko petet. Me apre, ler bann dimoun in vini, in vwar koko. Apre, masala in vini ki bann Endyen in anmennen, etsetera. Savedir, non, non, i annan en devlopman. I dinamik li, kiltir. I dinamik. E se pourkwa ki dimoun fodre pa konfiz tradisyon, kiltir. Tradisyon se en parti, savedir atraver sivilizasyon, nou nasyon ki devlope, nou annan bann keksoz ki devlope, ki fer nou vin sa kalite ki nou difere ek lezot. Alor, sa i en kiltir. Parey Angle i apel sa being cultured. Savedir ganny kwi atraver lannen, de santenn lannen, tou nasyon dan son kalite. Se pourkwa ki pa statik. Parey ou pe dir, parey Jean-Marie in dir. Alor, i annan evolisyon, e bokou keksoz i sanze atraver levolisyon. E sa prezan ki fer, i annan keksoz ki vini ki apel leritaz ladan. Akoz nou'n erite depi bann zanset, ki'n anmennen ziska la. Bann konstriksyon, larsitektir, tou kalite. Alor, ler ou pran tou sa la ansanm, ou met li la, se pourkwa ki mon dekrir lakiltir konman en form lavi total. An antye, ki fer sa nasyon e ki disteng li menm ek lezot, i annan similarite, me pa parey. E sa son kiltir, i son kiltir. E ler nou koz kiltir Kreol Seselwa, menm nou Kreol pour nou pa parey pour Morisyen. Nou pa koz lalang tournen parey zot, nou. Non, non, nou annan bann masala ki nou mete ki pa parey pour zot, etsetera. I annan, nou parey, similer, me selman i diferan. Me sa i toultan reste an evolisyon. Alor, se pourkwa ki parler fodre pa nou kree bann lager ki nou kree lo lakiltir. Parski byensir i evolye, me selman ou bezwen annan bann keksoz byen. Mon pou adres sa sizyenm ti kou apre la. Vwala. Msye Victor, Anbasader Victor, ou menm, lo kote son definisyon, la pour 2021, ou en dimoun ki'n fer bokou dan lepase avek latroup, ou konnen, i pou menm keksoz ki ou ti pe mazinen sa letan kiltir ete ozordi 2021? Bon, mersi pour demann mwan sa kestyon avek sa pti kalite zepis ki ou'n met ladan. Pour azout avek sa ki mon de frer in dir, mwan, mon bann lapros parfwa i plito provokan. Akoz? I vre, kiltir, se lafason nou enterakte avek letan, lanatir ki antour nou, ki enfliyans nou, e pour nou sirviv, nou devlop en fason et, en fason fonksyonnen. Nou Sesel, akoz mon mazinen nou pe met lanfaz sirtou lo kiltir, ki nou dir kiltir Seselwa, right? Be, nou annan tandans pour get sa ki Angle in anmennen, Franse in anmennen, Afriken in anmennen, Azyatik in anmennen, e ki mannyer sa in ganny bwi, ganny etive, e nou ti ekspekte ki ozordi, sa in enfliyans nou, e bokou fwa i annan de ler bann dimoun pe dir, nou kiltir pe perdi, nou pe perdi nou kiltir. Mon mazinen i annan serten santiman, aspe santimantal, ki nou petet enkyet nou detase avek. Ouswa i detase avek sa lot zenerasyon ki pe vini. Mwan, par kont, mon krwar ki tou sa bann lenfliyans, nou pran sa ki bon ladan, pour nou al dan lefitir avek. Oke? E tou sa bann dimoun ki'n vini, i annan en kantite keksoz ki bon ki'n anmennen, ki nou'n ratrape, e petet en serten moman, in fer nou vin sa ki nou krwar, i fer nou Kreol Seselwa. Me mwan, toultan dan mon sistenm, i annan en keksoz ki dir mwan, nou zistwar pa'n konmans 250 an pase. E la kot mon vin an konfli souvandfwa, dan bann keksoz ki mon sey fer, dan mon lar, dan mon fason koze, dan mon fason et, mon nide ki mon sey prozekte. Non. Angle in vin ek pour li, Franse in vin ek pour li, sakenn sa bann diferan dimoun, dan bann zenerasyon pase, in vin ek pour li. Me si nou pran zistwar Sesel, nou pou war osi pour dir, i annan diferan pwen dan lepase, 500 an pase, 1000 an pase, 1500 an pase, i annan bann vizit par bann eksplorater isi. Oke? E mwan, mon'n toultan krwar, ti annan keksoz isi. E pli kominikasyon mondyal i devlope, mon kapab servi sa mo internet, ki nou al lo la pour al rod lenformasyon. Pli sa pe devlope toulezour, zour an zour, nou pe dekouver pour dir, en kantite keksoz ki nou ti krwar i tel fason dan lepase, menm lekol, nou'n aprann ti annan tan planet, prezan nou pe war pour dir i annan plis, galaksi nou pe war i pe annan plis, zour an zour pe dekouver pour dir, nou pe war pour dir, dan serten pei, serten kontinan, par egzanp, i annan bann keksoz ki ti la, ki prezan pe dekouver. Lezip, en gran sivilizasyon, en gran kiltir, dousman, dousman, dan zot pe rode ki mannyer ti fer piramid, zot pe dekouver pour dir ti annan en pake lezot keksoz ki zanmen nou'n koz lo la. Eski Sesel, nou napa keksoz pour nou koz lo la avan 250 an? Sa bann dimoun ki swadizan ti vini 250 an pase, malgre dan arsiv in korize tou dernyerman, in mete pour dir zot ti ale apre. 1 an ou 2 an apre zot ti ale. Zot ti al reste Sainte Anne pour en pe letan. Ki zot ti pe fer Sainte Anne pandan sa letan? Zot ti pe asize, plante? Non. Mon mazinen zot ti a pe eksplore. E ki zot ti war? Zot pa dir nou ki zot ti war. E menm dan listwar, annan de ler ou tante pour krwar pour dir, be, i annan keksoz ki'n kasyet nou. Nou konnen, mon pou ale ziska ler ou aret mwan, en. Mon pre pour mwan arete osi. Non, akoz i annan serten keksoz ki zot in dir la an komen, zot de, ki mon anvi, kan ki nou kapab aksepte en keksoz ki vini, ouswa rezete bann lenfliyans enternasyonal, bann lenfliyans sorti an deor, ki, parey nou pe dir, vivan i bouze, me sa, kwa ki nou aksepte, kwa ki nou rezete, Pour nou dir pour dir, sa pa bon pour nou sa, ouswa sa enn i bon pour nou sa. Kan ki nou ariv sa pwen konman en pep, mon mazinen, ki nou pou dir, akoz souvandfwa mon tann nonmen, a, la bann la pe vin avek sa bann zafer, sa pa bon. Me selman ler ou gete, i annan en group dimoun ki'n aksepte li, parey lazenes, fasilman aksepte serten keksoz zot. Wi, ou konnen sa pep la, sa pep, sa nasyon Seselwa la, avek son kiltir ki nou apel kreolite, i bezwen konpran pour dir kiltir pa pou sirviv si nou pa pe adapte nou avek sa lanvironnman ki nou pe viv ladan. Akoz sa ki nou krwar ladan, se sa ki nou vini. Si nou krwar pour dir manz parey Angle, koz Angle, fer tou keksoz parey Angle, i bon pour sa lanvironnman ki nou viv ladan, fer li. Me son rezilta pou reflekte apre. Ou konpran mwan? E i enportan mon dir sa, akoz bokou fwa ou war bann sitiasyon, par egzanp, bann paran ki koz Angle avek zot zanfan. Napa problenm, napa nanryen mal avek sa. Me selman fodre pa nou krwar ki Angle i en form, koz Angle ou entelizan. Non. Siperyorite konmsi. Siperyorite. Non, langaz en kominikasyon li. I vo ou bezwen lespri pour aprann li, akoz tou dimoun bezwen aprann. Me sa ki enportan, se ki ou pa bliye ki ou ete. E si ou pa konn koz Angle, ki mannyer ou kapab pe koz Angle avek ou zanfan? Ou pe konpran? So, i enportan ki nou viv nou lavi kiltirelman dan en fason ki sa lanvironnman ki nou viv ladan i ganny proteze. Ou konpran mwan? Par egzanp, si mon pe viv Sesel, ki mannyer mon pou kapab kwi zourit parey en Italyen, ouswa parey en Angle, parey nou ti pe koz taler, Franse, ou whatever? Mon bezwen kwi li de la fason kiltirel ki protez mon lanvironnman. Ou konpran mwan? So, ler mon kas sa koko, mon pa koup pye koko, mon kas en koko. Ou konpran mwan? I bann keksoz koumsa ki nou bezwen konsyan ki nou fer. Par egzanp, lanmizik. Si mon le protez sa lanvironnman kot mon viv, OK, mon le proteze ki demen touris i kontinyen vin dans moutya, i kontinyen vin dans sega, mon pa kapab al toultan zis dan reggae. Mon bezwen konnen kot mon pe viv, mon bezwen protez sa lanvironnman ki mon viv ladan. Akoz pour mwan, kiltir avek lanvironnman i de keksoz ki konekte, kanmarad. I annan plizyer keksoz ki, me i annan keksoz ki fodre nou konpran tre byen. Langaz, par egzanp, nou konmans monte. Wi. Nou pou al la. Apre nou pou ale, selman zis en keksoz lo kiltir, mon pou eksplik ou ki akoz pe koz siperyorite ek sepa kwa. OK. Mon pran en Angle, mon met la, mon pran en Seselwa, mon met la. Zis pour donn en senbol, en ka danaliz pour nou konpran en keksoz ki fodre konpran tre byen. OK, nou pe fer en kors pour nou fer navigasyon, par egzanp. Nou pou bezwen ariv Aldabra. Fer en kors pour nou ganny en lisans. Li Angle, mwan mon Kreol. Nou kapab etidye menm keksoz, me mwan mon pou aprann konpa, mon pou aprann GPS, mon pou aprann tou keksoz an Kreol, konman sa Seselwa ki'n ne, ki'n tann sa langaz depi ler mon ti pti, parey sa Angle, mon riske ariv Aldabra pli byen, pli konpran ki sa Angle. Menm progranm. Alor, ou konpran, nou konfiz en kantite keksoz. Mwan mon krwar kolonyalizm in zwe en gran rol pour fer nou kree bann konpleks enferyorite e siperyorite. Me sa osi i fer parti dan nou kiltir, dapre nou. Me selman i annan en parol kiltir la, fodre mwan mon defini li koumsa. Sa ki move pa antre dan kiltir. I destriktiv. Kiltir se kiltive. Culture. Kiltive pour pouse, pour zermen, pour donn fler, pour donn mang, whatever, pour donn lavi. Anti-kiltir, i sa ki detri kiltir. E vwala dilenm sa sosyete ki fodre nou konpran. Sa ki pe detri sa bann keksoz bon ki sa nasyon in konstri atraver tou son legzistans ziskan la, e sa ki antre pour manz li e detri. Sa ki fer nou, nou pa parey Angle, nou pou al lo tourism taler, eksetera. Angle pa sorti kot li pour vin Sesel, pour vin get sa ki Angle i fer Langleter. I vin get sa ki Seselwa i fer dan sa pei. Sa ki'n ganny kiltive dan lafason ki sa zil tropik i fer ek tou son kouler. Konpran mwan? E mon krwar i tre enportan dan tou son domenn lanmizik. E Seselwa, ler nou koze, nou koz bokou, parey Lanmerik, parey Langleter, parey Lafrans. Me mwan mon zwenn en ta etranze mwan. Zot dir nou, nou fer pli byen ki zot dan en ta keksoz. Bann dimoun senp ou zwenn, i dir ou sa. Be i annan en keksoz ki nou pa koze lo la ler nou koz sa nou. Nou pa koz lo nou kiltir. Franse a tou pri pou defann son kiltir. E ozordi, Lafrans i pei avek pli gran, ziska avan Covid, pli gran popilasyon touris ki vizit Lafrans. Ou konnen akoz sa? Sa kiltir Franse ki ganny proteze a tou pri. Parey Angle, zot lager sa de pour protez sa kiltir. Menm Angle i sorti dan European Union akoz i santi son kiltir i menase. Dapre mwan, mon analiz, ou konpran? Alor fodre pa nou kontinyen anbet nou lekor. Gete, fodre nou ouver deba. Ou konnen dan nou pei, nou'n tro anferm nou, parey Angle i dir, inside the box. Nou vin bann introvert olye bann extrovert. Zis pour atir ou latansyon dan lakour pour regard Radyo Tann Dada, anfet, nou pou annan en kwen kot retour, parey dan sa ki bann dimoun pe diskit lo la, la. Si ou anvi partisipe, si ou dakor avek sa ki Msye Etienne Pool pe dir la, ou kapab dir. Si ou pa dakor osi, i enportan ki ou fer konnen ou lopinyon lo sa size. E wi, ou kapab fer li lo ladres ki pe pase lo lekran an se moman la. Kontinyen, Msye Etienne, sorry pour disturb ou. Sa ki enportan pour nou konpran, e nou fondasyon in ganny kree avek lide nou Fondasyon Kiltirel Seselwa. Nou pa pe vin defann sa ki lezot nasyon in fer la, nou. Nou pe vin defann sa ki nou Seselwa nou'n fer ki zoli, ki mon bann granparan, ou bann granparan, granparan tou Seselwa in fer zoli, e ki'n anmenn nou. Fodre nou annan gratitid dan nou lavi. E nou, ler Nwel ek lannen i vini la, wi, nou konmans zafer jingle bell, jingle bell. Be ler in ariv minwi, ouver lasal, nou kil pake ki anvoye. Mon war ou tre pasyonnen pour nou kapab kontinyen lo sa size. Non, non. Sa i pe vini sa. Non, wi, pa i vini, be selman ki mon pe dir, get mwan, ki mon pe dir se ki zisteman, se ki fodre nou konpran dan ki mezir nou ale, me pa bliye, akoz mon retourn lo sa ki Patrick in dir, tou sa ki Patrick pe dir i tonm dan menm zafer ki mon ti pe dir komansman, tou sa bann kestyon ki dout, ki dout. Se pourkwa ki en form lavi total. Me ladan, an alan nou a definir ki savedir tradisyon, ki savedir tou bann keksoz, ki savedir leritaz, ki savedir eksetera. Se pourkwa ki nou annan bann progranm Tann Dada, nou pou anmenn en deba ver lanasyon Seselwa, pour nou ansanm sey rod sa ki tenir nou ansanm, ki fer nou sa nasyon. Me napa en lot keksoz ki tenir nou plis ansanm ki nou kiltir. E nou Seselwa, se kiltir Kreol Seselwa ki fer nou nou. Akoz ler nou Langleter, ou kapab viv kantite lannen ou, tan bokou mon tann dir pe vin retire Sesel. Kot ou lonbril in antere la, lanmenm lakaz ou. Me selman fodre ou apresye lezot laba, pa en problenm sa. Me ou bezwen defann sa ki pour ou. Parey sa bann ki laba, Lasin i vann son kiltir, Lanmerik i vann pour li, Langleter i vann pour li, Franse i vann pour nou. Be annou vann pour nou. Akoz i pli zoli parler dan bokou sans. Oswa i osi zoli. Vwala. An gro, baze lo tou sa ki'n ganny dir la, an plis ki sa definisyon ki nou'n sey met ater la, trwa diferan kalite keksoz, me selman i annan serten keksoz ki komen. Ki leta kiltir Sesel a sa pwen? Bokou, mon pa anvi servi sa mo fristrasyon, me selman bokou keksoz, refleksyon ki zot in fer la ki montre serten keksoz ki pa pe al sitan byen. Petet ki leta kiltir dan Sesel, Msye Victor? Ankor en fwa, mon felisit ou pour sa kestyon ki fer mwan fer en lapel avek lanasyon Seselwa. In ler pour nou annan en deba nasyonal lo kisisa kiltir, kwa ki kiltir Seselwa, eski i an danze, eski i pa an danze. Anfet, nou, nou pa pretann ki nou annan tou larepons nou, nou trwa ki la. Me nou konserne, parey en kantite dimoun dan lasosyete i konserne. E i byen ki ou pe lans lapel, ou pe ed nou lans sa lapel pour dimoun i partisip dan sa deba nasyonal lo kot nou pe ale. E petet la kot nou'n arive lo kot devlopman sa nasyon, i byen ki i annan sa bann reazistaz, ki mannyer administrasyon nou bann aktivite kiltirel, lar, eksetera, pour al delavan. E petet pour nou revwar eski nou serye ler nou dir nou pe fer tel keksoz pour nou kiltir. Ler nou met larzan, nou met fon, nou met bidze pour devlopman lar, lakiltir, leritaz, eksetera, eski nou serye? Eski nou'n kalkile? Eski nou'n analize, nou'n kontakte bann dimoun ki enkli ladan, bann dimoun ki viv sa, par egzanp, pour partisip dan kisisa nou bann priyorite dan prezervasyon e epanouisman osi nou kiltir? Mwan, mon panse in ariv sa moman kot fodre pa monopoli devlopman kiltir i reste zis atou en aspe. Se i konsern nou tou. En deba nasyonal lo leta nou kiltir par sa bann dimoun, nou bann frer, ser, pe enport kot zot ete dan lemonn, a sa moman i enportan dan nou listwar, kot nou'n arive. Akoz i pou enportan petet pour ede met en pe lord, me i pou enportan osi ede armoniz sa demars ki nou dir, ki nou apel devlopman kiltirel. Lo sa menm size la, menm kestyon, ki leta kiltir dan Sesel, petet dan pe reponn sa kestyon, eski i enportan ki tou le lannen nou fer en levanter? Ouswa souvan nou fer en levanter, petet tou le lannen i en pti pe tro bokou, me selman souvan, tou le 5 an, nou evalye en pti pe sityasyon dan pei avek lo kote kiltir mon pe koz lo la la, en. Msye Etienne. Mon krwar i annan en keksoz ki tro enportan. Ki tro enportan, se ki sa ki Patrick in dir, pour konman i devlope. Pour nou vin lo sa ki ou prezan ou pe rode dan sa kestyon. Alor, mon krwar i en bon kestyon vreman ki ou'n demande, me sa ki enportan, mon krwar, nou bezwen konmans kas bann fason panse, ki zanmen mon'n pans koumsa mwan, malgre sa mwan. E toultan ou'n santi ou konmsi dan en kwen, ou pe lit avek en miray, pour ou sey vin lo sa panse nouvo ki nou prezan, nou'n ansanm dan bann lalit deryer rido. Dimoun i war nou. Nou'n annan nou lalit ki nou pe anmennen toultan trankil vizavi lakiltir, e i pa'n fasil. Alor, mon krwar ki enportan pour nou pa bezwen toulezan depans gro gro sonm larzan, fer bann konferans ki bokou fwa pa anmenn nanryen spesyal, pour nou pa fer sa. Nou bezwen kree sa dinamik par apel lepep Seselwa antye pour pran son kiltir dan son lanmen. Me kot nou ete la, mon krwar i enportan, e se sa lide sa Fondasyon. Fodre pa nou koz kiltir, fodre nou viv nou kiltir. E sirtou dan term tradisyon. Akoz i zoli, i annan en lafors, i annan en plas. Alor, ki nou pou bezwen fer, se fer sa premye gro travay levanter, ansanm avek bann dimoun ki kote gouvernman, ki kote prive, ki kote partou. Apre pour nou donn sa ki apel, konman mon tann en mo zot kontan servi, ki mon kontan, i apel sinerzi. Savedir lenerzi rasanble, pour nou konpran e aksepte pour dir sa ki apartyen a nou, i apartyen a nou, nou bezwen viv li. Par egzanp, sa ki ou pe fer ek Joe konmela, kantite keksoz ki ou pe releve, i en lafors. Sa ki lezot dimoun pe fer, bann tour guide ki ozordi pe anmenn bann dimoun dan bann pti kwen partou. I la li, i eparpiye, e sa bann dimoun pa santi sipor ladan. E nou napa pandan bokou lannen sa katalis ki vreman, ou konpran, si ou pran en minister parey Ministère de la Culture en France, ou santi i en gro katalis ki'n la, ki'n egziste. Me la avek bann nouvote ki pe kree, nou'n konmans diskite nou, Fondasyon, avek Lemer, Msye David André ki prezan i Sekreter Zeneral pour Lakiltir, mon krwar. Alor, nou'n konmans diskite, nou'n diskite ek Minis Tourizm, nou'n diskite ek bann dimoun. Bann vizyon i komen, me selman fodre nou konpran kote bout Leta i antre, kote bout lot i antre, kote bout lot i antre. Fodre nou defini e siporte kanmarad partou kote, koumsa nou pa bezwen al levanter tou lazournen. Akoz i annan en flow li. Me bann prive, i devret fer zot levanter pour zot. Zot devret challenge bann deba. Bann dimoun ki menm Seselwa ki Lostrali, ki Kanada, ki partou, ki Sesel, ki dan tou kwen. E la ou pou vwar sa, zot kontan servi mo melting pot. La nou ava vwar konman i ete. Me fodre sa lide nasyonal i vin ansanm. Avan pour reponn sa kestyon, mon a demann ou, si ti pou fer en levanter ozordi, ki nou ti pou ekspekte vwar? Menm keksoz ki ou pe tande, kiltir pe mor. Me ekoute prezan, mwan mon krwar pour dir sa zafer levanter la, i devret en legzamen konsyans toulezour ki en Seselwa i bezwen fer. Sak fwa i leve bomaten i bezwen fer sa legzamen konsyans. Akoz mon dir sa? Ki ou war dan Sesel konmela? Ou war bokou keksoz ki diviz nou, ki pe vin an popiler. Bokou keksoz dan nou kiltir ki inifye nou, Seselwa pa pe fer. Savedir si toulezour nou ti pe fer sa legzamen konsyans, nou ti pou war pour dir, be sa ki mon pe al fer la, sa ki mon pe al dir, pa benefisyab pour mon lanvironnman kot mon pe viv ladan. Me nou'n pran en serten, konnen mon, lafoli grander, ouswa mank savwafer, eskiz mwan, pa tou dimoun ki koumsa, ki nou'n krwar pour dir kiltir, gouvernman ki pou fer kiltir. Me ou pa'n viv toulezour, konpran? Ou pa'n viv toulezour, ou'n reste Sesel, ou sa ki ou'n fer, sa ki ou pa'n fer, se sa ki leta ki fer ki ou kiltir ladan. E mwan, mon anvi ki mon lans en lapel avek Seselwa, sak endividi ki lev Sesel, ki dormi Sesel, ki apel son lekor Seselwa, note ki avan ou asosye ou avek nenport ki larelizyon, ki parti politik, ki groupman, ou ne en Seselwa. Dabor. E ou bezwen viv konman sa Seselwa ki protez son lanvironnman, ki viv dan Sesel, avek sa pei ki annan ta montanny, ki annan sa ta verdi, sa ta zwazo, sa ta marten, sa ta zourit, sa ta kakatwa. Ou tann merl deor la. Ou tann merl pe kriye deor. Se sa, se sa ou lanvironnman, se sa ki ou. Ou konpran mwan? E sa, si nou ti toultan, toulezour fer sa konsyans, regarde ki mannyer i zoli, ouswa ki mannyer, kote la i vilenn, ki mon kapab fer pour aranz mon vilenn? Ki mon kapab fer pour pas en pti lapentir la pour fer li vin pli zoli? Nou pa pran sa vilenn, fer li vin bel, fer li vin zoli, apre dir nou kiltir pe perdi. Me nou menm nou ki'n kontribye pour nou kiltir perdi. Nou menm nou ki kontribye pour sa leta ki nou ladan ozordi, ki nou kiltir ladan ozordi. Akoz nou kiltir se nou menm. Nou viv li toulezour. Ou konnen, zis en pti bout mon ti a kontan azoute lo la. Ler Jean-Marc i dir ou sa ki reini nou, ki enportan. Akoz lakiltir i la pour reini en pep. Vwala. Sirtou tradisyon. Sirtou tradisyon, ki en konponan kiltir. Be ou konpran, i enportan ki dimoun i konpran pour dir annan bann moman, mwan mon aksepte sa, mon dir e mon pou dir ankor, annan bann moman ki nou'n derobe an desandan. Mon eksplik ou akoz. Divage. Divage pourkwa? Ou konnen, dan nou pei ozordi, dimoun in perdi en keksoz ki ti debout egziste san personn dir. Sete, e sa letan gete, nou ti napa ni menm bann gro gro minister kiltir, bann gro bidze donnen a lakiltir, ti napa tousala. Ti annan en respe ki dimoun ti annan, lakourtwazi, savoir-vivre, dir bonzour, respe. Mon Lans Bwalo depi mon marse an montan, mon annan en liv an realite mon pe ekrir, pou sorti dan en pe letan, kot tou sa bann baz, bann keksoz senp ki ti fer nou ere, par egzanp. Zis pou al pas en lasenn ek ou granpapa dan lalin kler, ti en trezor. Ou pa ni ti pe reve pou annan en telefonn mobil, ni nanryen, eksetera. E dan nou pe monte an montan, sak landrwa ki nou pase, Msye Maxime, ou kapab ganny detrwa zanmalak, lot isi laba. Ozordi, en dimoun i vini, i vin kas ou zanmalak, ler ou dir, be ou pa'n demande, i zour ou. Ou konpran? I vin vann ek mwan tou, whatever. Alor, gete, si sa in arive dan en sosyete ki'n vin dekadans, dan en pei ki annan telman zoli ler, labote, eksetera, ozordi ou pe dormi dan en prizon, burglar bars. Savedir sa kiltir in rate dan sa pei. Si ozordi en vye dimoun i pase dan semen, ekoute, 45 an, mon annan 56 an la, par egzanp, 50 an pase, menm 35 an pase, si ou dir ou al zour en vye dimoun dan semen, ou annan problenm kot ou lakour. Be ozordi, si sa vye dimoun ki ou'n zour li i reponn ou ouswa i donn ou en dans, sa manman ek son papa pou vin lager ek ou. Akoz i pa aksepte bann norm. Be i annan bann norm ki si nou pa, nou pe viv dan en dekadans isi Sesel ozordi. Mon ale, mon maltret mon prosen lo Facebook, lo whatever, mon koz mansonz, mon fer nenport kwa lo nenport ki dimoun, e sa i ok. Non, non, be nou pa sivilize la. Annan en problenm. Sa dekadans, nou'n fini ariv anba, dan bottom of the pile. Non, wi, e mwan ler mon ti retourn Sesel, mon a dir en pti keksoz, mon ti annan en lalit enorm. Vreman, mon ti vin fer en revolisyon kiltirel isi, mwan. Patrick, ou konnen, ou osi in komanse. Mon ti komans lekol ek Patrick komansman, mwan. Apre mon'n bouze. E ler mon ti vini, mon ti dir dan detrwa interview lo SBC Sesel, Joe Samy i kapab repete, menm i dir mwan i annan keksoz byen koupe. Ou konnen mon ti dir, sa pei la, son devlopman fizik pe al bokou tro vit ki son devlopman emosyonnel. Nou pou bat ek en miray en zour. Ti anvoy mwan lekol pou mwan retournen vin sa. Mwan menm, mwan la, dan pe vini la, mon ganny anpese mwan. Parski dan nou, i annan bann zalouzi, bann keksoz materyel ki'n devlope. Mon ti antrenn bann Jean-Marc tou de, mwan a dir ou. Mon ganny anpese, bann laport i ganny fermen lo mwan pou mwan pa ganny landrwa pou fer bann keksoz. Mon pa ti al dir okenn dimoun nanryen, raport okenn kwa, si sa mon les en boug. Alor mon ti debat, mwan la mon'n al repet bann manrmay dan laplenn deor, mwan. Pa anndan dan bann landrwa ki ti zis fermen. Savedir nou annan bann landrwa ki nou'n fer bann mistek grav. E sa devlopman fizik in monte, prezan si manrmay i parey i ete ozordi malelve, nou blanm lekel? Ou konpran? Konmsi isi dan nou pei, sa bann piti ki la, ki nou pe dir bann move piti, pa nou piti. Be nou ki responsab, nou pa'n transmet tradisyon nou pei. E sa pou vin tro grav. E mon a dir bann politisyen ozordi, mon a dir bann kominote, mon a dir bann Seselwa, mon a dir zot, si nanryen pa ganny fer, pou preski envivab dan Sesel. Akoz sa kiltir respe pou mor total, in fini preski mor, parey ou pe dir, you at the bottom, anba, ou anba. Se pourkwa ki nou, nou sey vini, nou dir, be annou gete. Egzakteman. Kote nou repoul sa lakord pou nou met en lank ek nou. Bato, si napa lank, i bat dan ros, mon frer. Korek. I annan norm ki ou bezwen tenir, e sa kiltir. Permet mwan azout en pti bout. Par egzanp, nou dir dimoun Seselwa in aret dir bonzour. Me sa dimoun ki pe fer sa komanter la, i dir bonzour li? Ou'n konmans dir bonzour? Si ou pa pe fer, kan ou pou konmans fer, Seselwa? Kan ou pou konmans redir bonzour ou vwazen? Kan ou pou konmans rebyen avek ou vwazen? Pa bezwen get li si i politik, si i relizyon, si i ki i ete. Kan ki ou pou konmans fer? Akoz nou ki bezwen rekonmanse. Si nou le ki kiltir i viv, pa Minister Kiltir ki pou fer sa. Nou FKS, nou pe anmenn sa konba, nou pe anmenn sa, pe anmenn li kot ou, nou pe anmenn sa bann kestyon kot ou, pou ou menm ou asize, reflesir ek ou lekor. Pou dir, sa pou ou sa. Si ou pa pran ka ek li, ou pa benny li, ou pa sanz li zoli, i pou reste vilen toultan. Enn bann keksoz ki, ler zot pe koze la, par egzanp, mank respe, etsetera, zoure, al vole, i fer mwan mazin, i annan en keksoz, en fleo sosyal la, an se moman, ki sours, pou mwan, tou sa problenm, se drog. Eski i en keksoz ki, ki mannyer zot pou relye drog avek kiltir? Eski li i en fakter prensipal a sa pwen la? Akoz pa isi en dimoun pou zour en tantin, i pou vol en tantin ki lontan ou pa ti pou der pou fer malonnet avek en dimoun aze. I annan en relasyon drog avek kiltir Sesel dapre zot? Dan zot refleksyon? Mon les li al avan, apre mon annan en lopinyon lo la. Non, mon pa krwar. Pa krwar, ok. Sa mon lopinyon personnel. Mon pe al Minister Kiltir, Departman Kiltir. Mon antre dan lif, mon dir bonzour. I annan de dimoun la, personn pa reponn. Ok, savedir. Mon antre dan magazen, i annan zenn, pa tro zenn, i annan vye. Mon dir bonzour. Sa matant, ouswa sa tonton, i pran letan, i vire, i dir bonzour. Otreman, personn pa reponn. Ok? E prezan ou demann ou lekor, be petet ti a bon, sa mwan ki panse. Mon dir petet ti a bon dan lakour, ler nou leve, nou kiltiv sa labitid, ki apre i a vin en kiltir, dir bonzour, bonzour, bonzour. Nou, deza la nou pe senm lanmour, linite, non? Mon sot deor, sa pti tonton, sa pti fiy pe al lekol, li osi i pou dir bonzour laba. Sirtou si son manman, son paran in dir li, dir bonzour, madanm entel, lot entel, ler ou ariv lo bus stop, si i annan dimoun, ou pe atann bis, dir bonzour. E tou dimoun pe dir bonzour, be pa i gou? Be sa dimoun la, i pou al travay, li, konman i pou antre dan biro, i pou dir bonzour. E deza, nou pe kiltiv byennet, lanmitye, linite. Lakourtwazi. Kourtwazi. E tousala, mon panse, en letan, ti form parti sa ki nou dir valer dan nou lavi. Mon rapel li, lonnekte, si ou le, respe. Lapolites. Lapolites. Ok? Keksoz sa matant in tonbe, mon kriy li, ouswa mon al kot li, mon al donn li akoz pou li. Mon pa met dan mon pos, ouswa kasyet, ouswa mon pran, mon zete, ouswa mon fou koudpye. Se respe, polites. E i napa nanryen pour fer avek drog sa. Akoz si nou pa al lo drog, mon kapab al lo, mon kapab dir, be petet bann keksoz ki nou gete lo televizyon osi i enfliyans bann labitid ki pa pour nou, ki prezan dousman, dousman, nou'n pran, nou'n fer pour nou. Eski si ou pou dir ek mwan dimoun i kankan, eski drog ki fer sa? Mon dir ou non, mon kapab dir ou telenovela. Ok, mon ganny ou. Ou ganny mwan? Mon krwar mon siport sa pwen Patrick bokou, e mon pou donn, mon en meter an senn, mon kontan montre en keksoz, parey nou dir an Angle, vivid, kler, konman legzanp pour sa. Ok. En kantite bann, nou apel sa, konmela nou apel ti men. Ler vin travay, travay ek mwan, netwaye, koup zerb, isi, laba, sa bann boug i vini. Ton John, bonzour. Konman sa? Tou korek? Li i vin demann ou 100 roupi pour li al tir malad li. I vini li, bonzour, eksetera. Premye, Ton John, zafer ou korek. Li si in ganny 100 roupi pour al tir son malad, whatever. Mon pe koz ladrog la. I ok, i vini, i pou vire fer en louvraz, i vin travay parey en masin apre, nou tou nou konn sa realite. Napa nanryen pour kasyet, nou konn son realite, mannyer i ete. Ziska ler i pou ale dan pei li, i ok. Vin dir bonzour. Be ou pase ou, bann fiy ki pe fer A-level oubyen dan liniversite Sesel pa dir ou bonzour. Ki pa lo ladrog. Alor, mon dakor ek Patrick, i pa neseserman sa. Me lot problenm, se ki nou bezwen get lenfliyans, nou bezwen gete kot nou pa'n transmet. Mon a donn ou en legzanp, mon ti lekol Anse Boileau, ler mon ti lekol Anse Boileau, Per Sanctave ti ansarz parwas Anse Boileau, curé de la paroisse, ti annan Mer Anne-Marie, ki dan mon liv i sorti, nouvo liv mon'n ekri, ek son roten Moris, i vin zwenn nou lo pon, pou azenou lo gravye si ou ariv tar. Ti annan tou sa bann konpleks lavi, eksetera. Me ler ou antre dan laklas Miss Tekla, oubyen Miss Sonia, premye avek Miss Cecile Anne, ou konnen ki premye ou ti konmans aprann? Good morning, Miss. Children, how are you? Ou repete parey en sanson. I'm fine, thank you, Miss. Ti enstri lakourtwazi dan nou lekol. Eski nou ankor enstri? Eski nou ankor fer? Mon pa krwar i ankor fer parey. Si i fer, i minim. Me sa la ti ganny repete. Parey tou bann keksoz. E ti annan valer. Nou pa ti ankor annan bann film Ameriken. Nou pa ti ankor annan tou sa bann keksoz. Be eski nou medya, get menm, sorry parler, get menm bann dimoun ki koze lo nou televizyon, get zot fason, zot langaz, eksetera. Get dan tou bann domenn piblik. Oke? Partou. Get bann lager ki nou kree ki pa fer sans dan nou pei, dan Lasanble Nasyonal, dan bann landrwa, partou kote fason lapros. Wi, sa bann lide i gran, fodre debat lo la. Me nou kapab pe kalmeman, pa pe sali zimaz kanmarad, pa pe isi, pa pe laba, en fason lakourtwazi, diskite. Wi, politik, deba i vin so en ler, me selman nou bezwen annan sa dignite imen devan premye. E sa in toultan dan kiltir Seselwa. Be apre la, in sape dan lanmen. Alor Leta, ek nouvo lorganizasyon kiltirel, ki nou pe koz en kantite avek Msye Andre, whatever, nou bezwen vwar ki mannyer nou pou al devan. En dimoun ki mon'n koz ek li bokou, Msye Radegonde, dan kote kiltir, se en nonm ki mon vwar li formidab, son bann lide, mannyer in vwar sa. Akoz mon santi li menm li pe vwar sa bann rasin, sa bann bote, pe ale. Akoz fodre pa oubliye, legzanp i sorti dan nou bann leaders bokou fwa, sa ki lead. Ki en per dan legliz, ki en teacher dan laklas, ki en minis, ki en nenport kwa. Alor sa se bann keksoz ki lepep ansanm i bezwen fer bann analiz pour nou al devan. Konpran? Vwala. Mon krwar en keksoz ki'n touy lapolites, ki'n touy respe Sesel, se politik. Anfet, mon lot kestyon se sa la. Mon a demann sa kestyon, apre ou a fer en sel al ladan. Ou konnen politik i en size ki bokou fwa i sansib li, i sansib. Nou pou koz openly lo politik, ouvertman. Ou konnen bokou dimoun pou ofanse, i annan ki pou dakor, me selman mon krwar i en size ki nou bezwen koz lo la fran, met deor. Sirtou lo kote la nou pe koz lo kiltir la, akoz enn bann komanter se ki politik ki'n touy kiltir, ouswa ki'n detri kiltir Sesel. Si nou kapab al lo la an menm tan ki ou pe adres sa lot size la, nou pou dakor avek sa statement, sa fraz, ouswa nou pou, ou konnen, nou pou, mon pou dir parey Angle i dir, agree to disagree. Wi, dan mon lopinyon, mon krwar ki politik in ede pour touy kiltir. Akoz, me mon pa blanm politisyen la, mon pe koz politik. Politik. Sa kalite politik ki'n ganny pratike, e an menm tan ki mannyer Seselwa i pran politik. Sa ki'n touy kiltir. Me pa tou Seselwa ki pou kite avek son mari, swa avek son fanm, zanmi pou gat zanmi akoz politik. Me i annan en kantite sitiasyon kot zanmi in gat zanmi, madanm in kite avek msye akoz politik. Sa i depan sa endividi, son lentelizans sosyal, ki mannyer i get lavi, ki deside fer bann keksoz. E ankor, akoz nou'n perdi sa ki inifye nou. Ler ou pran sa ki fer ou vin ansanm dan kiltir, ou rod en keksoz ki diviz ou, se sa ki arive. Se sa rezilta. Ou konpran mwan? E drog osi i vin ladan. Si mwan, mon annan mon zanfan, parey John ti pe dir, mon enstri li toulezour pour respe dimoun. Annan lapolites, annan lakourtwazi toulezour avek dimoun, dimoun ki ou zwenn dan semen, dir bonzour, annan respe pour sa dimoun. Mon pe ganny enstri dan en fason, mon pe ganny sa disiplin, mon pe ganny sa lapolites, mon pe ganny enstri pour mwan fer bann keksoz ki pozitiv dan lavi. Pour mwan fer bann desizyon ki pou anmenn mwan pli lwen, pa ki pou regres mwan, ouswa fer mwan reste lanmenm, apre mon pou tourn an ron, dir poudir, a, napa kiltir, napa kiltir, napa kiltir. Sa ki ou vwar arive, se lafason ki nou, konman en pep, nou'n pran sa bann keksoz negativ, nou'n fer li vin pli for ki nou pozitiv. E se pour sa, mon krwar ki i annan en kantite responsabilite ki politisyen pa'n pran dan son letan ki in fer politik, e sa paran, sa fanmir pa'n fer sa ki neseser fer, in napa ase sa respe, in napa sa roadmap, sorry pour servi en mo Angle, in napa sa bann manyel de son trazektwar lavi pour gard li drwat lo en semen pozitiv. E ki fer ki politik in antre, in detri sa ki nou ti annan, ki ti bon dan nou kiltir, akoz nou'n les li arive. Latolerans, lo kote sa ki Jean-Marc pe dir, ler mon koz latolerans, pa politisyen, me selman bann siporter, bann piblik an zeneral ki ou konnen, bann fanatik politik. Wi. Me petet ti kapab konmans ek bann politisyen, ler nou dir latolerans. Petet annan deler, akoz bokou sa bann politisyen, pe enport sa ki nou tande, ki nou vwar pe pase letan zot pe fer zot travay, zot byen kanmarad. Zot bwar dite ansanm, zot dyaloge, zot koze. Wi, OK. Me petet sa ki ganny portre lo televizyon, dimoun petet deor i enterpret li, piblik petet, mon dir petet, ki pa konnen, i enterpret sa konman bann afron. OK? Me petet si pour pran ou laliny kestyon, petet si zot osi zot ti kiltiv kourtwazi en pti pe plis, tolerans ou'n dir, piblik petet ti a ganny sa sinyal, ti a ganny sa sinyal, OK, menm si de dimoun pa dakor, i annan diferan pwennvi, me kapab dyaloge konman dimoun sivilize, partaz pwennvi, analiz, tou an prenan kont ki i annan tou sort kalite dimoun ki ekoute. Zanfan, adilt, vye tonton, vye tantin, tou. Wi, wi. Petet sa osi ti kapab vin en fason kiltiv lanmitye, kiltiv linite, zwa de viv, latolerans, kourtwazi, mon panse. Akoz bokou fwa dan nou pei, nou tann poudir nou bezwen bann model. OK? Petet i annan dimoun ki kapab dir, be non, mon pa bezwen model, me petet en lot dimoun, li, ti a kontan, I mean, i neseser ki kapab tir bann bon leson, bann bon sinyal dan direksyon ver latolerans, mon panse. E mon panse, la ki ou'n lev sa size, petet evantyelman, ler nou dir politik, nou pa ti a war li en keksoz move. Wi. Akoz la, ler nou koz politik, i en bebet konmsi. Wi, wi. Wi, wi. Akoz bokou nou bann politisyen se bann panser. Wi. Ou konnen bann, pour mwan osi servi en mo Angle, se nou bann best brain. OK? Donk, ti kapab met li o servis lanasyon ankor pour boner lanasyon. An tou ka, boner lanasyon se en slogan ki mon kontan servi, akoz mon santi i diriz dimoun. Sirtou sa ki mon pe fer, eski i boner lanasyon? Nou pe fer sa deba la, se akoz nou le war boner lanasyon dan domenn kiltir. E kiltir nou konnen i anglob valer, tolerans, fason viv, savwar viv. Pouvwar politik i en tematik serye. I serye akoz pouvwar i en keksoz ki demann valer, bokou kontras imen, ki demann bokou lenerzi, e pouvwar li menm i en keksoz ki serye e danzere tou. Nou tou nou konnen poudir lakiltir dan lemonn pa'n touye okenn dimoun. Me bann move aksyon bann gran politisyen, nou'n annan bann lager mondyal, nou'n annan bonbardman bann leta, kot bann pti zanfan in mor, kot zenosid en pep, an Rwanda, plis ki en milyon dimoun ganny koupe ek kanmarad, tousala akoz lapolitik. Dan nou pti pei, mon krwar annan en keksoz ki nou bezwen fer bokou zefor pour konpran. Akoz nou reste dan en bwat zalimet, napa landrwa taye ladan. Napa. E napa. Nou bezwen servi lakiltir pour nou reini nou. Pourkwa? Si pou annan dekadans, pou annan problenm dan pei. E sa problenm pou grav. Mon dir ozordi ankor, si pa ganny adrese, laenn pou monte, pou pran plas sivilizasyon. Bann politisyen, dan zot travay, zot devret donn maksimonm lakiltir zot menm. Premyerman, gete, i bezwen konmans avek en kiltivasyon entern lakiltir, dan ou. Tou keksoz i konmans ek ou, pa lot keksoz. Sa i kote politisyen. Prezan kote pep, i annan keksoz ki fodre nou konpran osi. Me osi nou bann leaders, mon pe dir, pa zis politisyen, nou bann legliz, tou bann enstitisyon moral dan lanasyon, i bezwen zwe son rol. E sanmenm sa ki bati sa sivilizasyon ki nou, sa zenerasyon, sa lepok, nou viv ladan. Alor, nou bezwen aret kritik lendividi, nou bezwen kritik lide. Nou bezwen aret ensilte, par egzanp, en prezidan, en minis, oubyen nenport kwa, me kritik son lide. E aret dir li koumsa, i vilen, i lot, i sesi, i annan kalite fason. Aret tir bann defo fizik lot dimoun, akoz nou pa pou kontan dimoun fer lo nou. Ou konpran? Bokou nou koz larelizyon ozordi dan nou pei. Me Zezi Kri ti dir en parol, ou ki pa fer pese, anvoy premye ros. Nou koze nou. Be nou pa fer sa. Oke? Be sa i en leson eternel sa. Akoz apre la, i vin bann reperkisyon. Lapolitik, mon krwar ki devret fer konman son rol, se ki devret, byensir la, e bann gran pei, kot ozordi mon konsidere, zot annan bann sistenm etabli e sivilize, e sa i fer zot reste bann nasyon leaders, parey Lanorvez, Skandinav, pour en gran legzanp, menm Lafrans. Se ki sa bann dimoun, i ariv en moman ki dir, wi, nou diferan. Zanmen nou pou annan menm lopinyon politik. Fodre tou dimoun i aret reve sa. Zanmen nou pou annan menm krwayans relizye. Akoz nou sorti dan diferan kiltir, nou tou dan lemonn. Me i annan keksoz ki fer nou reste nou. Dignite imen. Alor, nou bezwen konmans adrese sa dignite imen la, i ganny respe par zis en keksoz, kiltir. Tou sa ki annan pour fer avek bon savwar-viv, bon savwar-fer, etsetera, se en lenstriksyon kiltirel. Se en moral, e se li ki fer parti lakiltir. E dan nou pei, nou bezwen konmans konpran keksoz. Gete, mwan, mon annan bann minis ozordi ki'n lekol dan menm laklas ek mwan. Mon asiz ant de minis an realite. Pe enport ki zot panse politik ek pour mwan. Mon zanmi sa. Kantmenm mon pa'n vot pour menm prezidan, oubyen mon pa'n vot pour lot dimoun, sa lanmitye i depas lapolitik sa. Ou konpran? Nou kapab annan nenport ki vizyon, me sa, fodre ganny enstri atraver lakiltir ki anndan nou. Alor, valer, se tou keksoz ki baze lo lakiltir. Literatir, etsetera, nou pep, gete, montre plis sa valer imen anndan ki donn li lenspirasyon, ki fer li vin en dimoun ki fer li vin responsab, ki fer li vin en bon sitwayen. Konpran? Apre la, nou ava kapab koz nenport koze e nou a sorti dan dekadans. pese napa pour mwan, i a pour selwi ki a merit. Wi, si pese napa pour mwan, i a pour selwi ki a merit. Si sa piti napa pour mwan, i a pour selwi ki a merit. Si son papa napa le li la, sa piti